Zan thavai um, bung 10-na. Zan a hung hia, Siamkimi chun a bawl ngai Thangnun hung leh tia duthu sâm in a um to zel a, hithei thil dang nei ah a kihiat tâk lo nung ah chun, beidong tak leh thawmhau tak kawm in, a malai hunteu ah a umdanteu leh a thutiamteu chu a lungthim mit tha mu zing kawm in, van lam ah en a, Aw nang u van a tha leh âksite, la kiang un hilo a hem ka ngai tak tawh nang ding ah ginum zing ding ka hi, tia ka hung kitiamnau kha, nang uh hilo la hiu em, ka kitepnau ei hiatpitu ding ka tiu kha, im lo in ei hun gen tiam un. Zia bang ka beidonna leh lungkhamna hi nêm thei dingin thil hithei neilo la hiu ah a hem? La vâkteu chule a kibang zing tho hi in ka hia. Aw zan thavai um hi bangtin kei ngawn in ka mang ta diam? ti ah chung ah âksite kiang ah beidong tak ah a thum zaw ah chun, âksi sawm leng leng mai in bawn, a ngai tak kiang zuan ding hileh kilawm ah a leng thei ua. A leh kei hi bang a tia ka ngai tak u Thangnun chu ka kiang ah hung theilo ahi dia aw? ti in a hun chu kâna leh mitthi luanna'n a mang zing a, zan chu lah a vot ma ma ngal a. Insung lam ah kiholimte chun lah, Doctor Khuanglunte a hun tak ah a hung theilona thu in a buai ma ma ziang ua. Chutia a buai zing lai ua chun, Doctor Khuanglunte chu a hung tung tau a. Doctor Khuanglunte chu hoi tak ah a la lamtua zaw un, chawmkhat a holim zaw ah chun, zan le a sawt tâk ziakin lupvai a sawm tau a. Tichun mikhualte a lupsak zaw ah chun, beidong tak ah um Siamkimi chun a nu chu a ko a, mun chuam deu ah chun, He nu, ka chiana ding lampi ah hin a chia ding dan he talo in ka la gam mang ta. Kilungsiatna hin têlchuam a neilo ziakin hin a, i pau i ham kibatpi lo kiang khat ah chun nung lâk kit thei talo dingin ka lungsiatna chu ka la pe ta. He nu, ka pa kiang inle ei gen piak inla, ama'n hethiam lo leh le, nang bêk in ei hethiam piak thei lechin ka nuam ma ma ahi. Tu tom tom ah kichenna ding hun tep ziang ding la tiu chu vang, nu. Gen zom thei talo in a kap zaw ta. A nu chun, Bawinu, lungkham da in, nang â ding ah la phatna ding hung ngaitua ding ka hi. Ka cha la hia, ka hun hepi ma ma le la hia. Ahin zia thu hi ngai in, chidang namdang tawh kichêng leu chin, i khawsak dan leh i toi dan hung kibang pua'n tin, thil bangkim ah haksatna tuak ding i hiu. Ei mi chu i genthei i nopsak ah le kihetuasa i hi ziak un, nang â ding ah le phazaw lo ding ahi a hem? a tia. Siamkimi chun ti tak tak na mêl pua in, Nu, la thugente chu lei lungsiat ziak ahi ti ka hia, ka kipâk ma ma ahi. Himaleh lungsiatna ka nei chu keima'n ka kol ta pua, midang in ei kolpiak uh ahi zaw tai. He nu, keima la cha hi ei lungsiat inla, lungsiatna lampi ka zotna ah hin, lamsak lamthang ah chia lum let dingin ei sawlda ta leu chun ka nuam ma ma ahi, a tia. A nu chun, Kimi, gen tam lo in kei uh la nu leh la pate thu hi mang mai in, a tia. A zaw ah chun a holimnau chu lungkham um tak in a chawldok tau ahi. Zan khiak la um. Ni chawmkhat zaw ah chun Thangnun chu Phalam khua a tung ta. Hun sawt tak mai beidong leh lungngai ah a la um zing Siamkimi chun a hepi ma ma. Thangnun chu Phalam ah a hung hi ti thu a la hiat phat ah chun, lunggim leh haksa sa tak ah hun sawt tak a la um tâk ziak ah, a mêl nang chiat chuat zing ta chu a zut zawl ta. Maitai siau siau in, Bangtik leh bangtik leh, ti mêl phu tak in, kinepna thak leh thanop um tak tawh a lungsiat hung hun ding chu ngâk in a la um zing ta. Sûn ni chu a tum tha ta. Zan in vaihawm ding a kisak lai. Khawngui zul ah chun Siamkimi chu a in mai tual ua chun a hung vâkdok a. Tichun, lemchâng tak in a la gel zing leh mukâl a la ngâk la ma ma Thangnun chu a lawipa Khuangmang tawh hung vâk chu a vak mu ta. A paniu ah chun a hung kimutua tau a. Zia hun ah a mêl uh vak et ah chun, kideltu ah kizat ziang ding nop mêl a pua a. Himaleh, a kim a vêlteu chun a nopnau chu dâl hileh kilawm in, kingainatna mit mei tak in a ki et thaw zaw mai tau ahi. Thangnun chu pau chuam chuam a thiam ma ma ziakin, Phalam khaw mite chunle midang namdang ahi lam a he pua. Siamkimi tawh a kimutua zaw ah chun Siamkimi chun, midang in hekha nau ti hileh kilawm tak in a la lamtua a. Tichun, Thangnun chu midang khawlai leng gual mai mai in Siamkimi chun a in ua chun a kiton lûtpi a, holimna tângpi chawmkhat holim zaw un, Siamkimi nu leh pate chu a hung ipmu zo tau a. Ziaphat ah chun Thangnun chun Siamkimi kiang ah chun, Kimi, lei hun lekhathot kha ka la mu in ka kipâk a, maleh la chanchin ka hiat in da um ka sa ahi. A leh tu'hin bang dinmun la ding ta em? Kei â ding ah la ginumnate ziak ah hin kipâk um ka sa ahi. Ahinla, la nu leh la pa'n midang â ding ah a hun doi thei ziang uh hi, la ginumna chu a det zo lo deu ahi di aw, ti in ka gel sek a, ei ve, a tia. Siamkimi chun thasiatna mêl pu tak in, Nang ka hun hepi ziakin bangtik ah le a thu ka la nial khâk ngai lo. Ka nu leh ka pate thu nasan nial in ka la ginum ta. A leh U Nun, nang, zia tawhbangpi chun lei ti nalai a, chuti ding ahileh khawvel ah kei â ding ah ka hin hi a phatchuamna bangma a um talo ahi tai maw, ti in a gen zawm thei ta pua. Zan chun sawt lam a manaw deu deu a, huizangte a nung hiau hiau a, thavâk ngui hiau hiau chun thing leh lo duate chu a khaw eng sing seng a. Thangnun chun, Bangkim chu ka hun lungsiat leh hepi tâk luat ziakin ahi. Kimi, en tia, i kitepna ei hetpitute, tha leh âksite kha a um zing nalai veu maw? ti in a mêl put dan a hung danglam zing ta. Inthang lam ah simbu ham lit lit chun la chawl zai lel lo in, lunghel um tak in a ham lit lit zing a, hun chu lah a chia zung zung zing a, hiatthiamna neilo hileu kilawm in âkte chu a hung khuang tawl veng vung zing ta. Siamkimi pa'n, Lup a hun tai, ti in a vak gâl gen a, himaleh Siamkimi leh Thangnun chu, La khawngai tiam un, ti hileu kilawm tak in a holim to zel ua. Siamkimi chun lungngai tak in, U Nun, tu hun tiang tiang ah hin thudang gen ah kisukbuai hun hi nalai in ka gel ta puai. En tia, U Nun, ka nu leh pate'n Doctor Khawnglun tawh kichênna dingin tukum thagam April tha tarik 25 khi a tep tau a, a leh bangtin ka um ta diam? a tia. Thangnun chun zia chu ahi tâk leh, Kimi, i kihepina hi supi ting mai ta le hin bang a ti a hem? ti'n a gen a. Siamkimi chun, U Nun, a nei dingtu thu thu hi mai ta hen, a tia. Thangnun chun, A leh Kimi, thagam tarik 25 masang nge in phala ma hin hung kik ing ka tin, zia tak chuleh i damsung hinkhua chu kipâk tak ah mat khawm dan vai sawm ta le hin hi mai lo maw? a tia. Beidon mêl pu tak in Siamkimi chun, U Nun, ken vang kei â ding ah hin kinepna thak leh thilpha him him hi um theina lai dingin ka gel talo ahi, a tia. Thangnun chun kilawm tak in, Chutilo e, Kimi, en tia, chung lam ah sûmpite saw bangma mu theilona in a hung zing thim chiai chuai sek ua. Himaleh, chawmkhat zaw leh khoi lam ah um zo ahi tau em ti thei in, nisa eng kilawm tak a hung lang kik sek hilo maw? ti ah a holim zel lai ua chun, van a tha leh âksite chun a vak nau a mansua tau a, khua chun vak zai a lel ta. Kikhenna hun chu nai deu deu in a um a, kikhen zing ding chu khel a tua gel in a lungthim gûk gel ua chun, zia lei ah hin kimutua talo ding hile hin le van gam in kimutua kik nai ti aw. Ngai, kititua gel pum ah dingkhawm in, thi tiang in aw kititua in, zan khiak la um ah chun a kikhen ham ham tau ahi. Sialkal khawpi siatna. Sialkal khawpi chu nungâk tangval kibuting tak in a khawsau a, kuama gual a eng pua. Zia hun lai ah chun mi pau zo deu hi ngal, kuaman khawsung ah bangma a mat bêk lo uh, khualzin hât ma ma ziang khat chu a chêng a, do leh gâl, sa leh tual hâtna leh khawtin a hin gual leh pai hau ma ma ziang mi ahi. A min chu Lianlum ahi. Sialkal khua chu gâl mat sa mat in a minthang ma mau a, bu leh bâl, nei leh lam kawng in le gual eng lo in a um ua. Sûn lam zan lam helo ah a khawsak lai vêl ua chun, a khawsung un thil kidang leh lau um pipite chu hiat a nei sek ua. A khawsung ua chun sakhite a tai lût sek a, zan vacha chi chuam chuamte chun a ham dan gual lo tak chiat un, ham lamdang tak tak hin a hung ham sek ua. Nupi upa chingkam deu leh pilvang deute chun khawsung ah chun thil kidang khat chu hung pawt ngei ding ahi ti in a holim sau sau sek ua. Zia hun chu do le gâl lam thu a le gâlmuang tak in a kihia ua, gâl vil le kuama a um pua. Gâlmuang ah a kihiat ziak un sawmzu, lawmzu, nêk le lam chu a uar ma mau a, tangval haw chu a gual gual in thambuk in a giak ua, zan leh oi ding tum meipi a kiti ua, tawtbawl thei chun tawtbawl in a lim thei ma ma ziang sek ua. Tichun, Sialkal khua chun nun nop chim lo ah a bawl zing lai un, mi vel vêk Lianlum chu Tongsua hausapu chung in a lung a kim ta pua. Tangval haw kiang ah chun, Tongsua hausapan, nang uh Sialkalte mawng mawng hi, mi dukdak la um pua, ka hât hi la tiu in gâl man zo bawn um lo, sa lah a keng bawngsa le del pha lo, ti in a ut dan dan in ei ho a, kei bep simmaw ahi pua, i khawleng ah ei simmaw ahi. Tangval, va sim mai hi tiu, ti in Sialkal khaw tangval tamzaw chu kuan ziang a gua a. Himaleh, val upa haw chun a phal pua a, Lianlum hi mi tawh kituak talua le ahi pua. Chuleh, mi ngainop chi gendok bêk lo ahi ziak in leh, khaw hiang hei i hi kik ua, do le gâl gual ah vak kibawl ziang chu thil hi thei ei puai, ti in a kham tau a. A thu chu val upate chun awl ah kam phalo leh pau phalo takte kisuakhum talo ding ah hilna piak ding ti in a thupuk tau ahi. Lianlum chun tangvalte chung ah leh val upate chung ah chun thasia kisa in, gamdang mi lawi leh pai gâl hât ah a la hiatte chu gâl lâk ah Tongsua khua chu sim ding ti a ngaitua ta. Zia hun lai ah gâl hât ma ma ziang chu Pawite ahiu a, amau chu kum 1830, Thakau, March tarik 17 zan in Tongsua khua sim ding ah chun a va pui ta. Tongsua khaw hausapu chun Lianlum chu a chung in a lungawi puai ti a hiat in, enthatu a koi zing a. Lianlum chu gâl goi ding hawl in a tai lum let hi ti a hiat phat in, Tongsua khaw hausapu chun khawsung mite chu kiveng zing ah um dingin leh lelpi namkol vuasa koi zing ah um dingin thu a pe ta. Gâl enthatu chu sûn le zan in a ding zing tau ahi. Gâl lak ah a nei Pawite gâl hât ma mate chun Tongsua khua chu sim dingin a hun zuan pan tau a. Enthatute chun zia chu a mu un hausapu chu a va hil tau a. Zia phet ah chun hausapu chun a khawmite kiang ah chun, I hin thei chiatna ding un zam mai tai tiu, ti in thu a pe ta. Tichun, Tongsua khawmite chun lungthimna tak in, Thi sâng ah, ti in a khua chu a zamsan tau. Pawi gâlhâtte chun Tongsua khua chu a um pan tau a, a nei le lamteu, chuleh gâllâkte la dingin a nai hut hut ta mai ua. Tongsua khua chu a thip del dul ziang ta, tichun naupang husa cha le hiat thei ahi talo ahi. Vaiphei Tongsua, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in.